लो हरियाणा की स्पेशल जलेबी, गराड़ू, सेव, कचौरिया, समोसा, आओ, आओ, आओ। बा, या दुकान हाउ नगे, देखा यहाँ खावा आपी। हाँ, हाउ तो नगे आवी री, पण पया भी देखा पूछी ला के पया भी हाउ लेता वेगा, जणती हाउ नगे आवी री। बोलो बा, काकसा, कई लेणो, बेटा, कई लेणो, बोलो नी। अरे डबो, डबो, मां बाय विचार करवा दो, बा, डबो, सामान तो नरो लेणो। का रे, कचौरी कतरे रुपया की दी नाना? कचौरी 10 रुपया की एक, ने समोसो भी 10 को एक, ने जलेबी 100 रुपया किलो, ने लई जाओ, ने गराड़ू भी 30 रुपया प्लेट, ने आपके जो जमे, सेव है, जो भी जमे, सब मिल जाएगा। बैठो आप तो दुकान में। कचौरी ने समोसो तो ठीक है, 10-10 रुपया का, पर जलेबी 100 रुपया किलो, ने गराड़ू 30 रुपया की प्लेट। अरे नाना, तू मने ही कह रहो कई? पेला 10 रुपया में आधा किलो जलेबी ली जातो मु, ने गराड़ू खाईन जातो मु, दो पपई ने, 10 रुपया में मांका जमाना में। अरे, थी भी वात सही किया है बा, थाका जमाना में ली जाता वेगा थी 5-10 रुपया में गराड़ू ने जलेबी किलो खान, पर अबार नी ली जा सको थी। कां कई या हरियाणा की स्पेशल जलेबी है, ने गराड़ू न्यू थोड़ी कोनी मांके घरे वई रया, मैं तो आगे थी ले रन वणई रन वेची रया। थोड़ो घणो 5-10 रुपया को मुनाफो भी तो मिलनो सावे माए, देखो नी फेर। बा, मु तो आलू बड़ो भी खाऊंगा, आलू बड़ा वण्या गरम गरम, मु आलू बड़ा भी खाऊंगा, घणा दन वई गया मु खाया है, तीखा वाड़ो ही कोनी। देख दुकान वाला भाई, देख तू आको दन भर दुकान खुली राखे, ने थार दुकान पे धूर उड़्या करे, ने कोई ले कोनी सामान, ने तेल सड़ी रह्यो अणा में, अणती 10-15 रुपया कम में माय दी दे के, कई बगड़ी रह्यो अणा में। अरे बा, धूर उड़्यो अणती के मतलब कोनी, मेरा में सब वे यो तो, ने सब खवाई जागा यो तो, अबार सीजन है के वेचो मु, थाके सस्तो माल चावे तो आखरी दन आजो मेरा के। अबार दिमाग खराब मत करो थी, मां ग्राहकी की टेम वी री है ने थी यो कई रहे हैं। लो बा, रबड़ी है कई? रबड़ी 200 ग्राम, ने 100 ग्राम जाड़ी सेव भी दी दीजो, अंडे। सेव ने ई तो तैयार है, पर रबड़ी बन रही है बा, डबो 10 मिनट है नी, 10 मिनट में वणीने तैयार हो जागा, बैठो आप। ओ बा, सबती पहला तो मैं आया नी, मांकी बात सुनो नी, मां दो नी सामान, कई दूसरा की बात सुन रहे यार थी। हाँ दे नी भाई, थारे जमी रो है तो दे यार तू, इतना नाटका मत कर तू। बा, 1 किलो जलेबी का कतरा रुपया दोगा थी? 50 रुपया दूंगा भाई 1 किलो जलेबी का, ने 20 रुपया में दो ही गराड़ू खाऊंगा, दो प्लेट। जमे तो बोल थारे। ओ बा, यहाँ का घर की खेती है कई, जो 50 रुपया किला में थाए जलेबी दी दू, ने मैदो मांके घर मशीन है कई, के मां खेते वई रियो मैदो, के मां फैक्ट्री है, दई दूँ थाए, ने गराड़ू मारे कई खेत में थोड़ी लगी रहा, मु तो आगे थी लाऊं के, थी तो घर की खेती वे जूं वाता कह दे यहाँ। ओ भाई, 10 मिनट का 20 मिनट हो गया, ने थारे रबड़ी वणी गी वेगा, देखी ले। ने वाता मत कर तू, मु कदको उबो यहाँ, देणी वे तो दे, ने नी वे रबड़ी था दुकान में, तो नट जा के आगे दूसरी दुकान पे चल जाऊंगा मु। देख भाई, वण री है, मन तो की जो वण री है, तो तू आको दन यो परेशान मत कर। ने बा, थाके कई लेनो एगनो कई कोनी, ने थी यहाँ उबा यहाँ बिना फालतू में दिमाग खराब कर रिया मु माला में, थाके कई लेनो मेलो है कोनी, ने यहाँ यो मत करो, थी भीड़ भड़ाक मत करो। का रे दुकान वाला भाई, थारे में बोलवा का लक्खण कोनी, ने कुण आगा था दुकान पे? नी खानी मार रबड़ी, जई रियो मु। बा, थी भी कई उबा यां, थाकी आरती उतारू कई, के थाके फूल चढ़ाऊ मु, जाओ नी, यां का उबा थी अबे, मां मुंडो देखी रिया यां। ले चल छोरा, चल, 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 चाल, जो बात कर तू। हाँ बा, मो लागी रियो, थोड़ी देर और डबांगा तो धक्का दीन बाहर काढ देगा यो। खाई ली आपणा ने तो जलेबी ने गराड़ू ने सेव ने समोसा, ने साला बे घरे ने वीग्यो मंदसौर को मेरो, सालो घरे बे।